Buena tarde. En o capítol de hue aprenderemos o preterito indefiniu. Cal parar cuenta, pues ye uno d'os tiempos mas esferents con o castellano, y antiparti presenta muitas variedaz. Asinas podemos trobar: el facié, el fizo, nusaltros vam puyar, nusaltros vam baixare, yo voi minchar. Nusatros amostraremos a versión mas reconoixida dende o estándar. A primera conchugación, imos a prener d'eixemplo o verbo minchar, comer. Yo minché, tu minchés, él minchó, nusatros minchemos, vusatros minchez y es minchoron. Con a segunda conchugación imos a veyer encorrer, perseguir. Yo encorrié, nusatras encorriemos, tu encorriés, vusatras encorriez, ella encorrió, ellas encorrioron. Yo perseguí. Con a tercera conchugación, adubir, dar abasto. Yo adubié, nusatros adubiemos, tu adubiés, vusatros adubiez, él adubió, els adubioron. Yo di abasto. Pero no ye tan fácil. Trobamos excepcions con verbos irregulars. Por eixemplo, o verbo fer, hacer. Yo facié, nusatras faciemos, tu faciés, vusatras faciez, ella fació y ellas facioron. Yo hice. Con o verbo ir tenemos: yo fue, nusatros fuemos, tu fues, vusatros fuez, él fuo, els fuoron. Yo fui. Con o verbo haber, yo habié, nusatras habiemos, tu habiés, vusatras habiez, ella habió y ellas habioron. Yo hube. Con o verbo ser, estar, tenemos: yo estié, nusatros estiemos, tu estiés, vusatros estiez, él estió, els estioron. Yo fui, u bien, yo estuve. Con os verbos remataus en -yer y -yir, feremos o vinient. Muyir, yo muyé, ordeñé. Leyer, yo leyé, leí. Creyer, yo creyé, creí. Veyer, yo veyé, vi. Fácil, no? Agora imos a fer bels exercicios ta veyer si hemos puesto aprender bien iste tiempo verbal. Traduz ta l'aragonés istos verbos: yo perseguí, tú comiste, él rio, vosotras hicisteis, nosotras estuvimos, nosotros fuimos, yo ordeñé, ellos escribieron, yo vine y ella sopló. Te dixamos 10 segundos ta que lo faigas. Si ye poco tiempo, atura agora o vídeo y cuan tiengas as respuestas, contina. As respuestas ya son aquí. Yo encorrié, tu minchés, él redió, vusatras faciez, nusatros estiemos, nusatros fuemos, yo muyé, els escribioron, yo venié y ella bufó. Muito bien feito. Ya tienes un buen ran d'aragonés, pero cal continar, asinas que a semana venient nos tornamos a veyer.